Kan lâwm nih hen ka rawh le. Kan lâwmnâk tâwm, rangtling lonâk chu um rih le. A san chu hi in pakhat lakah hin Kawhmi le mission nih a herh mi thil vial kha mang hep ding hen khan, luah hep ding, tin hep ding hen thil tum kha kan nei mi kha. Tikah seh chu a bul dawmhnâk, hi tangchem mi mun chawnkhat lakah hin hawng lut khonâk ding hen hun ṭha kan hawng ting mi kho nih chun ektê hen kan ṭih lo rih le. Kha ruang khan mâi le kâng ah hun hi um rih ding hen dawh kâi le. Deihtâk seh zing ah hin, hi na kan program kan dawh hen Pathian thu chah tla hi chu saupi kan nei lo le. Lâwmthu simnâk tla lakah hin hun hi kan hawng mang dawh ding mi asi. A san chu hi biakin kan hawng miss lo le. Kan theih masa chem ding mi chu mipi nih masa chem hen kan hi hi Maranatha Children Home kan ti le, ngâksia tla, nu le pa nei lo mi, chun mi ngâkṭah, harsa, kan Bawm phun lakah siseh, phun dang dang lakah um tu tla nih khan umnâk ding hen khan kan hawng ngaihtuah mi in hi hawng kho ding hen hun pha le kha tla kan hawng ting mi ruangah sa chem ah Pathian sinah lâwmthu sim. Chun lâwmthu sim ding mi tampi um le. Sikhawmsele sak sim rawh hen khan a zeizawng, a zeizawng rangtling dawh hen. Mipi tla le local dang dang mi tla, chun local hi van local tuah lam mi tla kan sawm na ding tla kan sawm na lo le. A san chu biakin kan hawng miss lo ruang khan kanmah ṭhum tum hi um bâk sa chem lakah mipi rang kan theih na ding chu. Pathian nih rem chun le biakin hi chawngnihnâk chawngthumnâk kan biakin puknâk ding kan target mi asi le, mi hi kan bik tikah khan, Pathian nih rem ti hen kan nungnâk hawng kan zuar rih chun, ti hen kan ti kho tâwk hen, Pathian sawr le chawnglâwmhnâk tla kha kan nei kho ding hen khan hun hi kan ngaihtuah bâk mi um le. Sikhawmsele, apa tawh hen kawk le kawk sim na le. Hi na kan dung le kan February thla sungah kan hawng lut ding hen khan thu kan ti bâk mi asi le, sikhawmsele in sak kha kanmah duh hâwi hen khan kha lo ruang khan, hul pai duh hâwi hen khan hawng hul lo le. Mi ta rawh rawh mak ta le ta kha harsa le kawng kha hun kha kan lâk lo le. Pakhat kan hawng lâk lo na hin, bathroom tla kan duh hâwi hen khan tuah. Free tak kan mang ding a tawng lo. Zarangah tlang in sak hâwi hen khan, mah duh hâwi hen khan thil kha kal lo chun. Hi kan ding kan tawng le. Zing ah, a bik tak kan lâwmthu sim ding mi lakah hin, hawng ti mak o. Lakah na tawng lakah. Kana hawng bâk ko le, hawng tau ding lakah. Hi hi Maranatha Children Home awngnâk lakah hin kan sa chan hen lâwmthu sim ding ka duh mi chu Pathian nih hâwi hun kha hi hâwi hen tu le ma na ka ko sa le. Hâwi in sak hen rian ṭuan khonâk ding hen kan ngaihtuahnâk tla hi, minung ngaihtuahnâk nih kan phan kho lo mi asi le, a san chu kan theih rawh hâwi hen kan ram, kan boruak, kan dîrmun, kan hi zawng zawh hen, a ṭhen nih chun ram dang mun dang ah kan tek le zâm hen, thih le lo tla, lampi ah tian tawng hen, buh an ei ding tawng lo hen, hâwi hen hun Bawm mipi nih kan mangnâk hun karah hin. Pathian nih hi na, ka tawk sa chu hi na, Pathian nih ka tawk sa na, tuk le ti hâwi ka tawk sa chu, buainâk ka na, pen na hi ma sawm na ka tawk sa na, sa chu Pathian nih na lâwmthu ka sim le. Chun, lâwmthu ka sim ding mi lakah hin ka kir ding ngâi ding le. Mâi le ka ko ma kina zei ka sim reng la le, so le. A ka sung na ka kan, hi mi tuah lam nget ka nang kir le. Lâwmthu sim ding a suak mi suak kan. A bul dawmhnâk kan ko chu hi mun hi. Zei ti ko ma kan hi hâwi hen hostel siseh, children home siseh, biakin siseh, dîr kho ding hen khan, lâwmnâk kha kan nei kho lo mi asi, kan tian ruat tak ding hen khan dawhnâk kan nei le. Hi mi mission center, tikah seh le, hi in pakhat lakah hin biakin hen, hostel hen, in hen, a zeizawng um hep ding kha kan plan asi le. Hi hi, kannih rangah chun le, midang rang zeikhawmsele khawm le chu kannih rangah chun le, mun rokual, mun sung u, Gilgal hâwi hen kan ngaihtuah mi mun asi le. Hi lakah hin a thawknâk ka tawk sa chu, mun masa hi a mah mun masa le. hen, a si nûnah, hi mi mission center mun châwk ding hen, chakhat ding, ngai le, midang le, kan sa si tâwk. Hi lakah ka zêr kho le, zêr lo, in ha, hai ko chun le, a chal ko te, mun ngai ko chun ṭha ba, pakar lo ko le, chun mun ka tâwk lai. Misual centre mun kan châwk ding chun le, lak tangka lak kul lo chun le, ka châwk ko ni. Ka biak le, pawisa dawh nang. Nang, dawh le, faro kam ka chu, nang dawh le, ni chairman ne. Dawh lo, kir lo, ka mi le. Jadi, pas ko se, ta ngai ni. Ba, ka ne, ko nang, ka le, ka mo ba ni le. Ko le, kan mun châwk, kan lak kul, kan mun lak ka châwk na. Sa ko te mi. Ban kai na kan ka lo, kan ka ngai. Ma ka se, na ka chairman, pasan lo ni. Plan siam le, châwk kan châwk le. Châwk kal na, kal chun tu sa, kal mi ma chun le kal ba kal ta na kal. Mun kal ngai tu le. Ka pasan na, mun ma ta ma ku mun ko kal mun na kal. Tong ko tong kal le, ba ba ko tong le. Tas ka se. Kan dal le ta, kum kan ma tok tok, kum mi ma tok tok, kum tum ma tok tok. Lah tak dia. Lung leh tak apa? Lung leh. Kong ini lai kan leh kum 2 kan tok. Dah lalu. Lah kata lah hi mun châwk ding kan leh. Tak itu. Singnga kan singruk kan tak lah. Ini tak ni si. Singnga si, singnga kan tak si. Không sa le châwk le, ka châwk sa, tiang ni buat, tu mi ni châwk le, tiang ni buat, châwk kan ma hawng ka, ni kan tala kan ka pang boi kan na, kata kan ma kawk ni le. Su ni a châwk, boi kan na bang ting le lau, bang la kan châwk, boi kan hostel buat tu la biak ni tu ka si ma le hostel, tu ka si ma le hostel hi kan awng ni lakah hin, because chu tin na tin lo kan in pha kan mun châwk tum te. Aw, te hen, ni mun sa na ni kan kawng ni ta kha. Zei mi chun, kan ni a, ni phat ni kan kawng sa na, am ban kha. Zei ve, zei in ve te, keyboard ka, amu chu, class kan mu, ka zei in ve, ka zei in la, pumnak. Châwkkhat chu video a hawng her khat chu puan mu phone. Puan mu hi phone, zei puan, zei phone rawh ti. Itnak. Keyboard, kan itnak, kan charelnak, kan zei kan zei tawm che, thei bâk. Tuni kan in te kan bâk le. Kan bâk le, ai kan bâk, kan bâk le. Chu ni chu, in ni sung dân chu te kan ding kan tum nak, ti ma lu te kha. Dân chu ngâkse ta ni chu. Sun chun kan ni, chun ni kan pum. Chun charelnak library kan man mang ngâkse ta ni ngat. I khoi kan nasihnak, her chun nasihnak kan mang. Meeting nak khat chun meeting nak kan mang. Sat ni sat kan meeting kan mang, meeting chu kan. Alok ni chun. Oh, ka kai ko ta in chun ti. Mi tla, tok che kan tla na kan lo ko han. Ni hostel bang la ko te hoi na kan awng mang ko mi tla ka. Mai han. Dung lai tawng kan ngai. Sia ni mo, chun, lung fak kai ni lo. Kam se chu. Pathian nih hun ruat mi le. Hi tla la kai, mi tak kan Pathian ruat kan la la. Pathian nih ruat la kan van ri thlap se le. Minung nih rêng kan van tum la se le. Zei ti Pathian ruat mi le van mi rêng kha, siam siam mi lai van tum lak pang kha van ni kan thil ṭha ko. Van ni ko ding an chun, tum nak kha ngai, sa chun, ra chun nak ngai. Tum kan tum mi lak kha kan, Pathian nih kan van se, malsawmnak se. Ko chau si, ti kan kha la. Ro chu sun na hin. Hi pakhat lawmthu sim tu tampi kan nei le. Hi poster a se lai hi, poster chu, hai han kan an tu na lawmthu tu na. San chu hi tual. Mun ku mai ta ni mun nga hi lampi kan chu le. Kan lawm tam le wa. Hi mi in dir lam chu. Aku ni si san chu tual lawmthu ka han lam le. Kan ban lam le. Mi ka sawm ko mi si. Kan sa le. Lam kan tu zek le kan le tu. Kuman pa ni che, na tu lo ni tu lo le ka ko ti. Zei le ka ti kuman lo le. Rêng zei lo ni hoi, niam tek tek mu ke chu. Kan chawng na sang lo, sang lo le, zei ti sang lo ko ni wan kan nei le. Ti nu ni niam tek ni. Hoi te na ko sala ko tu la. Ni ta kan na ko tu la chu. Ni ta kan ni pa ta na ka ṭha so ni la ba ma ṭha ko ka ṭha so ka ba ka. Ṭha so la la ko ka ṭha ko sa ni ko so ni ka ni sa ni. Ni kan le ka ni sa sa sa. Sa ko so la. Ni ko chok ni. Re ha lo sa nga tu kan la la. Kan ni ka tong na ka chok ni. Ni ko ta ta ni la tong na ko ni ka mu ko. Lo sa nga tu kan heu. Kan re ha ka so la ko fu so la. Thil dang sila kuk kan din mi ching litre si khat liang. Thli kar tual chawng. Ma ba so lo man lo. Lo man lo mi bre. Al ko lo lo man nai lo. Kan lo man ding chu. Jisu hawng ka si Maranatha, Jesus is coming. Hawng pleng ka kan lo man cho ni kan pa na lak ni. Ni hat lo na. Ti pa ko sim ni la he. Ban zaman tu na sam lo ti ko. Kau ka tual chawng tu na kum nai sari kum nai ka ba na sa ta. Amen. Khoi khan, ngak se ta ko ning ta kai ta. Mi ko la cho mi ni, mi son ko siam si mi ta ta. Ti mi ti nung mi nai la. Ma ko ka ro na mi ti nung nai la. Thli ka. Mai kha to kan October, November to to kan bang. Ro so ko to. Ro che ko to. Khoi khan, ka thong kal mi kha, la ka kulung. Ni na ka ko kulung kulung ti chu. He kan kulung he kulung ma he. Sok, sok ma he. Hi mi hostel ke bazar kar aji mi tu to ka chok kar ban pe hap su to. Reng mut reng la ba ka. Aji ba. Hostel ka. Ji tum ji ka na bai sa tek. Wan hong tiar mi ba. An hong tiar ada ma tu kan ra. Me to. Zana ikar ko aji ma tu ko de. Kasu ba ko. Zem zon zon, che la pa tre pa. Ke pir manung ni, ni kan tak ko ka chok ni manung, lo ko song tu song ni song la ma. Manung, to kan ma ni pa. Ke ko ni kan ma ni. Manung na, ke ko ka pa. Local. Ni na ka to ko na chok ka na local. Paruk local, Saran local, Naiswatini local, Bandarban local, sama. Akan tu sapa kau? Local fli untuk lah. Ni, saya kau chek lah orang ni pun nak lah. An awngnâk tla sûn leh pâi te kan chek lo, ma khan an awng kan le, kan bawm le. Kawr thlai na mistri le ko dun na ka sa ka chen te. Zia te ni. A dawng re ka dawng te. Manung ni ser bul 30, a niam chan lei nga, 40 ko nga ba ka dun lo. Manung ka dawng ka la che, brick te la siam ka te te manung ka, manung 50 sawm ko. Lei kawr manung 30, 40 ko. Manung ni ka 40 ko. Ko ka dawng chil mi tu. Chung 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 chung. Hi kan le hem tham lo ka hi tla hi a bîk tak khan mimal hen lâwm thu si, kan sim chawk na lo la. Nan ek te, nan kan sim chawk na la. Sûn ah tha sûn mi chu, kan sim chawk na la, pastor na la. An zaw khawm na tuk ma ngai ta. Zân na tuk ma ngai, sûn na tual chawk. Zân tuk ma ngai, sûn na tual chawk. Hi hâwi kan tha sûn mi si, ka tlai, ka tlai. Hi zau kan ek. Kan Pathian Thlarau nih kan thinlung ah rian ṭuan ta. Pathian Thlarau nih kan thinlung rian ṭuan ah kan ṭuan. Amah nih, tumi sama amah nih, mah lawknâk, mah ṭhatnâk, kan nih rian silo. Phong eng mi silo chu. Jisu nih a kan run din kan ṭuan. Hâwi hostel kan bang. Hâwi children home kan bang lo. Ruangah chu Jisu nih a bîk tak kan hin rian ṭuan ta chu ka sim ṭuan tawk tawk le. Nûnah mi ka sak tikah, mi ka nawk nawk tikah. Ka te, rian ṭuan mi kawr ta le, chu ta kan ka. Ka kawr ka sim ba ka le, sûn nih chun. Kan program mi, chocolate sim ṭuan mi. Tha, ko kan mi ni kul ni ko thai ti ni ka in lo ti khop kawr la ka in hawng chun. Kawr sa thai ti ni ko le. Kawr tuma ta ra ra. Kawr, kawr. Zai kawr kan bê ti man lo. Zai kawr, a tling an kawr min lo. Chawk ta chu. Hi na, kawr tu zong zong. Hi na, ni ni kawr min lo. Hi biakin lak reng. Hi in lak reng kawr mi min kha. Kan bê na lo kawr tu. Ani ni kawr mi sawk. Hi khua sim lo khua lo mi rek chu. Keimah kup na, Pathian ka sawr na, kan kan. Tu biakin kan awng na ri kan la hi man ka kup mat le. Zai ni sa ka kup mat ni ro. Nang bel nei le, hawng khawh ding an thinlung ah Pathian nih rian ṭuan an nang nei mi zong chu, kawh mi um lo lakah, hi khua lakah, hi khua tu rek chu, hi biakin lakah, nan hawng pum ding an ek te kan sawm na. Ka ni bul ni a ni ta ka mi thinlung kan nei lo, kan Lalpa Jisu Krista hawng kal ding a nai ro, kawh mi tla ka chek tuk lo ro hen. Ni na kan hostel rek lo ka, chek thei mi chu, sa kan chairman nih kan awt lio kan hawng sim lo le, ni nan hawng tan na ta lo ni na. Maranatha Children Home ni kan ngâi tu na lo, khawm suak mi si lo. Khawmsele chu hostel, hostel, hostel kan kawh le, khawmsele, i khawm le Pathian ruat tak tak sala hi. Jisu Krista hawng kalnâk hi lai ko buainâk ba chek chek ba. Kan hawng nawk ko chu Jisu Krista hawng kalnâk hi ko ma kan duh hâwi an kan a lang ruat tu le na. Zeitin maw kha buainâk le nawknâk le, i khawng le kan ban kal le. Hi kan theih lo khawm mi hun tak kha. Maranatha Children Home kan saktu nih hawng sak ding a thinlung ah kan hawng suak mi kha kan thei le, zeitin mi nak um zia zei ri kan hawng daih le, keimah um zia thei le. Man tawh le, le tin le, a mai ki a sim mi um an ti Jesus, kan Lalpa Jisu Krista chu hawng kal. Hawng kal liau. Hawng kal ngan chan. Jisu Krista hawng kalnâk a reminder. Khimi Maranatha mi hawng phuahnâk tak kan. Maranatha chu le kan Jisu Krista hawng kal mi. Hawng thei der mi, thei der mi. Hawng remind tua ka chang chu. Ruangah kan, ina hawng kal tu zong zong tla. Ina Maranatha Children Home ti mi. Hian ni. Tuah phuah tu pa kan sum lian ta la. Khawmsele, zei liau chu. Ka la ka sum mi chu. Hi biakin sak mi, hi in sak mi ta hi. Bangladesh ah KMC lo le. Tuah in sak mi, hi mi phuah tu pa le. Hi in sak tu pa. Thei khawm thei lo, khawm maw lo. Khawm le Pathian nih ngan chan ti lo ma thu sim. Simnâk lo chun, hâwi kan biak hawng tuan. Chu nûnah chun min hawng phuah lo mi. A thu sim le ya zong a sim phun ta mi chu. Jisu hawng kal a ṭawk em. Hawng kal ding nai. Hawng kal lânah a nam ding biak tuan. Hawng kal ding chun le, mi ngâi le ma ro, le tuan khawt le ma ro. Biakin khawm hawng kal ding chun bang mak ding ro. Zong zong in biakin ṭha ṭha sak tu ba ek te lai kawng thei ding chun mak ding ro. Hawng kal lânah hi tuan ding. A nam ding. A thu chu le thu khawm lo a nam ding chu. Kan nam ding. Tuan ding hawng kal chun le, kan tan ṭha khawm ro. Hi ka lâwm min kawng ka Maranatha Children Home, hawng ti sûn ah. Hi kan ek te nih, Maranatha biak chu kan Lalpa Jisu Krista hawng kalnâk, kan muh hen kan theih chu kan thinlung ah. Hi tal khawm kha kan ek te nih kan lâwm ti hen. Kan Lalpa Jisu Krista hawng kalnâk ni hun kha, nâk tu kan sinah kha hawng kal tak te mi kha. Theih tu kan theih lo, dem lo, kan ngâi kha sawm. Hi, a min nih lo kha. Maranatha Children Home timi nih kha. Kan Lalpa Jisu Krist kha. Lian zâi kei tâwl kan châ kei tu ka ta seh. Kan ni chu hawng ko rama chen chu châ tu ni ka sa lo ya tu ni kha. Hawng ka thek, ka thek ni na ka thek. Zual tu tu ka. A chang ni na ka. Ka thek, hawng ka tu ka sa na ka chang na hen. Ka chang tu si chu. Tuna zina ko si ding ni um le, kan sim chawk phar phar le, hinah ka tu ka dek. Tuna ko para tuna, ko tuna le ko ta ta. Ni mo ka te ko la hin. Ko ta ko ko ka sim bat minit ni minit ko. Ka hin, ya ko ko. Ko ta ni Sâm za ko le sim ta ko ka. Chang ni tiang. Ni mo le la le. Lalpa nih in a sak lo chun, a saktu tla rianṭuan chu a thawk asi. Lalpa nih a ti vêng lo chun, a vêngtu tla chu a thawk asi. Nungnâk ding hen, hap tak kha rianṭuan, zing thawk le tlai tak kha, tlai tak hen, it thawm le thawk asi. Lalpa nih